Mi kúdó lěhwenu, chers amis bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó gbejínɔ nú mǐ kpódó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ kpó yí wǎn ná. É ná cɛ nú mi ɖésú lo. Gbɛ́ gbigbɔ xó e ɖo mǐ sí bó nyí fɔngbe ɔ́, e mǐ kó xo kplé bó sɔ́ hɛn nú mi, xó mǐ ka ján kɛ nu dó nú mi lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn hǎbǔ ɖíe. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé gbɛɖutɛn ɖaxó e ɖo Kútɔ́nú é, Bénin Royal Hôtel, gbɛɖutɛn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, wuntun ɖó mɛ ɖaxó titewungbe ɖokpó e wɛ jɛ así tɔn. Sénégal sín to ɔ́ mɛ, é wɛ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Wuntun ɖó mɛ énɛ́ ɔ́, é xó ɖɔ ɖe fínɛ́ é ɔ́, gǎn e ɖɔ nǔ dó gbɛɖutɛn mɔ̌hunkɔtɔn nu yi do tɔn bó yí dó así. Nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn? Wuntun ɖó mɛ alɔkpa tɛ́ ká, ali tɛ́ nu wɛ ɖe a jí ɔ́, mi xwɛ ɔ́, mi ná se. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé kézán ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é nyí liasun ɔ́ sín azǎn 14gɔ́ gbe, bɔ kézán énɛ́ ɔ́ nɔ lin tamɛ dó nǔ e dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ yě nyɔ́ wa xéɖéxéɖé lě tawun é wú. Kézán énɛ́ ɔ́, ani wɛ zɔ́n bɔ è ka sɔ́ ɖó te? Mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé d'é wú, lobɔ mǐ ná ɖó gbetɔ́nu ɖó yědɛɛ ɔ́, yě sɔ́ titomɛ ɖé ɖó te, bó tínmɛ nǔ nú dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ dó ali énɛ́ ɔ́ nu. Mǐ ná lɛ́kɔ wá jí nú mi cóbɔ xó ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ wá gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ nú mi, mi vɛ́ kúdó gan e ɖo xixo wɛ é, ɖó mǐ kó ɖo axɔ́súzángbe bɔ é nyí liasun ɔ́ sín azǎn 17gɔ́ ɔ́ gbe. Élɔ́ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín, ɖó nǔɖé tíin bɔ hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɔ́, é ɖo jijɛ wɛ lě. Do wɛ zɔ́n ká bɔ gǎn hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó hwɛxó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, é sɔ́ wɛn ɖé sɔ́ ɖó to jí, Yvon Détchénou, é sɔ́ wɛn ɖó to jí, bɔ wɛn e xó ɖɔ ɖe é ɔ́, liasun mɛ mǐ ɖe din sín azǎn tɔn 16gɔ́ mɛ, wɛn énɛ́ ɔ́, é xá to jí. Xó tɛ́ wɛn ɔ́ ka hɛn nu? Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé, mǐ ná xɔ ɖiɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jí, xó ɖé xó ɖé tíin bó ɖo tíntɔ́n wɛ túntún bɔ émí ɖo sise wɛ, mɔ̌ jɛ́n hɔnyitɔ́ gbasá émítɔn ɖésú, bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ é jɛ hwe ɖé lɛ́ɛ nu lě bónú axɔ́sú ba bó ná jó hwɛ nú mɛɖé lɛ́ɛ, abǐ è nǎ sɔ́ hwɛ kɛ mɛɖé lɛ́ɛ bɔ è nǎ yi xwé bó yi xwlɛ́ ta sín ganxó ɔ́, ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ́ jɛ afɔ gblágblá d'é mɛ jí. A, mi sɔ́ kwɛ́ wá, un tunwun gbɛtɔ́ ɖo dɔ̌n, étɛ́, nyi kpó hɔnyitɔ́ kpó ɔ́ lě wɛ, nyi kpódó gǎn hwɛɖɔtɔ́ kpó ɔ́ xúsúxúsú wɛ mǐ ɖe, étɛ́, mǐ tunwun mǐɖée dín, mi sɔ́ kwɛ́ nú mì din ɔ́, a mɔ ɛ tlóló din ɔ́, nyǐkɔ mɛ mitɔn lě tɔn e ɖo ganxó é ɔ́ lɔ ná tɔ́n ɖo mɛ e è jló ná sɔ́ hwɛ kɛ abǐ mɛ e ján jó hwɛ ná bɔ è nǎ yi xwé lobo xwlɛ́ ta é. Jó hwɛ nú mɛ bɔ wá yi xwé bó xwlɛ́ ta. Axɔ́sú ɖokpónɔ géé wɛ nɔ sixú ɖe gbe énɛ́ ɔ́, mɛ ɖokpó yětɔn ma mɔ̌ wá ó. Mɛ e nyí gǎn hwɛɖɔtɔ́ wɛ a, mɛ e nyí hwɛɖɔtɔ́ é, mɛ e nyí kponɔzɔ́watɔ́ é, mɛ e ko vɛ́ ɖo hwɛɖiɖɔ abǐ kponɔ sín azɔ̌ linu ɖěbǔ é, ɖo mɔ̌ wá yi gbeɖé kpɔ́n bó tɛ afɔ sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́, ɖɔ ajakɛn gblogbló ɖésú wɛ è ná sɔ́ lobo dó kpán ná ɖ'é jí, ɖɔ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, kwɛ́ ɖokpó kún ɖe, ɖɔ̌la ɖokpó lě, flán ɖokpó kún ɖe lɔ, bɔ è nɔ yí ɖo mɛɖé sí ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ó. É ɖɔ axɔ́sú jló ná ɖe mɛɖé tɔ́n, axɔ́sú jló ná sɔ́ hwɛ kɛ mɛɖé, alǒ axɔ́sú jló ná jó hwɛ nú mɛ ɔ́, ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ wɛ nyí bɔ é ɖésú mɛ tɔn ɔ́ nɔ sɔ́ gbeta tɔn ɖ'é jí. Hǔn hɛ̌nnu lɛ́ɛ ɔ́, ayi ní ɖo te, mɛ e nyí mɛ mɛ gbɔ lɛ́ɛ, ayi mitɔn ní ɖo te, mɛ e ɖo ganxó lɛ́ɛ kpódó mɛ e nyí mɛ yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, ayi ní ɖo te. Mɛ ɖokpó ma mɔ̌ wá gbeɖé kpɔ́n bó wá mi gɔ́n, bó ɖɔ lé a, mi sɔ́ kwɛ́ wá, un tunwun gǎn hwɛɖɔtɔ́ lě, un tunwun mɛ lě, o yégé, mi sɔ́ kwɛ́ wá din ɔ́, étɛ́, é ná ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ. Gbeɖé kpɔ́n, mɛ ɖokpó ma mɔ̌ wá bó ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛɖé ká wá mi gɔ́n vlafo bó hɛn xó mɔ̌hunkɔtɔn hǔn, mi yá wǔ ná wǔ ɖésú bó yi jɛ hwɛ, alǒ mi yi fín ɖɔ ɖo fí mi ná ɖɔ ɖe kéwún bónú alɔ ná sixú jɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖ'é jí. Hǔn sɛ́n ɔ́ dó zogbé yí tlílí ɖɔ mɛ jí lé, mɛ ɖokpó ɖokpó wlí d'é mɛ, ní ba jǒnɔ mɛ. Mɛ e ɖo afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é ja nú mi fɛɛ hǔn. Zaanɖé din ɔ́, ényí ɖɔ mi é ɖo ɖě cí gbɔn wɛ ɔ́, mi ka ná nyí tuntuntɔ́. Hǔn kówún mɛ ɔ́, xó e wɛn énɛ́ ɔ́ hɛn nu é ɔ́ énɛ́. Sɛ́n sá dó mɛ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe, bɔ ali énɛ́ nu jɛ́n mǐ ka ná nɔ lobo ná ɖɔ sɛ́n ɖěvo xó nú mi din. Ɖɛ̌mɛnugbasá sɛ́n ayisɔmɔ ɖokpó ɔ́, sɛ́n gěgé tíin din bɔ è ɖo sísɔ́ wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɛ́n e ɖɔ nǔ dó ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ wú ɔ́, é nyí ɖokpó. Ali e mǐ nɔ gbɔn é, xá mɛ mǐ ɖe ɔ́, fí e mǐ nɔ nɔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, fí e lɛ́lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɖésú nyí ɖokpó mɛ, bɔ ényí ɖɔ nú mɛɖé tɛ afɔ sɛ́n jí din ɔ́, gblogblo tɔn é wɛ è nǎ sɔ́ lobo sɔ́ bɔ ɖó nú mɛ ɔ́. Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, bɔ xá e mɛ mǐ ɖe ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná sixú nya xɛ ɖ'é jí? Énɛ́ ɔ́, é nyí adɔn ɖésú titewungbe, bɔ sɛ́n e ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ nu é ɔ́, sɛ́n ba wɛ ɖ'é nu, lo káká bɔ nɔ Irène Adam e nyí gbeɖótɔ́ ɖo gbɛ̌ta énɛ́ e nɔ wa azɔ̌ énɛ́ sín ali nu ɖo Ɖɛ̌mɛnugbasá fínɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé sɛ́n e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din, bɔ è kpa, bɔ a ma nyɔ́ bló ǎ bó yi jɛ mɛ ɔ́, a nǎ sú kwɛ́ sín caki 50 káká sɔ́ yi caki 200, é ɔ́ sín 50 000 wá yi 200 000 wɛ mɔ̌ nyí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɛ́n e xó ɖɔ ɖe ɔ́, sɛ́n tɛ́ tɛ́ jí è ka tɛ afɔ è nǎ sú kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ? Sɛ́n lɛ́ɛ yě ɖíe. O nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé nyí. Ényí ɖɔ fí ɖé jló we kpowun a nɔ kɔn zunkɔ́ sɔ́ nyi, a ko xɔ wowun kpa, abǐ a ko xɔ nugá abǐ nǔɖé bó ɖu ɔ́, a nɔ sɔ́ hlaglán tɔn nyi ayǐ ɖo fí e jló we é nyi. A mɔ sin kwíji kwíji, sin gblégblé, a ko mɔ fí ɖé kpɔn ɔ́, a nɔ húzú kɔn dó, bɔ è nɔ sɔ́ vo nyi gbě bǐ sé nú fí e a ɖó ná kɔn dó é ɔ́, ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é nylá ɖésú titewungbe ɖée jí. Ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ nyi tin, abǐ è nɔ kpɛ́n kpɛ́n, abǐ è kpɔ́n dě kpɔ́n dě kpɔ́n, afɔ ɖ'ayǐ nɛ́ ɔ́, è nɔ ɖó nyi ɖo fí e jló mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí, abǐ è kpɔ́n dě kpɔ́n dě kpɔ́n ɔ́, mi kan flanse a? È nɔ ɖe nǔ tɔn sín nu mɛ kɔn nyi ayǐ kplɛ́wun, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é nylá ɖésú titewungbe. Fí e nyí fí bó nyí to tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ma sixú hɛn yi fí énɛ́ lɛ́ɛ è nǎ hɛn bó ná nyi fí mɔ̌hunkɔtɔn blí, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ lé nǔ wɛ nyí. È nɔ ɖo kɛkɛ́ mɛtɔn jí, alǒ mɔ̌to mɛtɔn mɛ lě, bɔ è kpɔ́n dě kpɔ́n dě kpɔ́n kplɛ́wun, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ sɛ́n wɛ ɖé nú din ɖo to mǐtɔn e fí, hǔn è jɛ sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ɖě ná cí gbɔn nú mɛ ɖokpó ɖokpó é ɔ́ nyí akwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖé ɖée jí. Sɛ́n lɛ́ɛ yi sɔ́ wá din é ɔ́, é ná d'alɔ mɛ ɖokpó ɖokpó bɔ oxá e mɛ mǐ ɖe ɔ́ ná sixú nɔ mǐmɛ́ jí. Patrice Hounyèva, éyɛ́ ɔ́, otoxóɖɔtɔ́ ɖokpó wɛ nyí, é wá nǔwiwa mǐtɔn e nyí Matin Libre Politique ɔ́ jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ɖɔ sɔ ɔ́ wá su ɔ́, ɖě è kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn mǐ ka ɖe din ɔ́, nú è ma yá wǔ kɛ nǔ dó ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́ sín hinhɛn dó ganjí kpódó mǐmɛ́ tɔn kpó wú ǎ ɔ́, kpódó xá nyaɖejí tɔn kpó wú ǎ ɔ́, ɖɔ é ná nyí afɔkú nú mǐ bó ná vɛ́ wǔ nú mǐ ɖésú titewungbe, ɖɔ nú mǐ kpɔ́n xwe e ɖo nukɔn mǐtɔn jǎwe ɔ́, mǐ ná wá se wǔvɛ́ tɔn ɖésú ɖée jí. Din ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó ná sixú sɔ́ nǔ tɔn sín din lě dó wɛ zɔ́n bɔ ɖɛ̌mɛnugbǎsá ɔ́, yě ɖe afɔ énɛ́ ɔ́, bɔ é nyɔ́ ɖésú titewungbe ɔ́ nɛ́ ɖée jí. Ɖɔ lě e mǐ ɖe gbɔn din é ɔ́, é gbɔn vo nú lě e mǐ ɖe gbɔn wá yi ɖ'ayǐ é. Hǔn ayǐ ɔ́ jí è ɖó ná hɛn dó ganjí, bɔ mɛ bǐ xwí wɛ é kan, ɖo tají ɔ́ tokpɔnla lɛ́ɛ ɖée jí. Tokpɔnla lɛ́ɛ ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́ sɛ́n e ɖɔ nǔ dó ali nɛ́ nu é ɔ́, é kún xo yě dó ahwan nɛ́ ɔ́ mɛ káká ɖé lě e é jɛ xá gbɔn ó. Lě dó wɛ zɔ́n lě è lɛ́vɔ́ wá ɖ'alɔ sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn wú din é ná zɔ́n, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná ɖó mǐmá ɖ'é mɛ, bɔ kwɛ́ kpódó nǔ e è nǎ sixú ɖó hudó tɔn ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ bó ná sixú wa azɔ̌ nɛ́ ɔ́ ganjí bɔ é ná mɛ́ é ɔ́, è nǎ jɛ mimɔ jí din ɖée jí. Ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é lé nǔ ɖagbe ɖésú wɛ. È ka dó sɛ́n ɔ́, bónú è ma ka bɔ dó nú sɛ́n azɔn ɖokpó mɛɖé jɛ mɛ ɔ́, è bɔ dó ná ɔ́, hǔn sɛ́n e è dó é ɔ́ kún ɖo nukɔn yi ná ɖó wɛ ó nɛ́ ɖée jí. Hǔn é nyí nǔ ɖagbe ɖésú bɔ Benɛ́to mǐtɔn din ɔ́ sɔ wá su ɔ́, é ná nɔ ayǐ ɖagbe jí, bɔ nukɔn yi ɔ́, é ná nyí tíntíntɔ́. Mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé, gbɛɖutɛn xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi. Gbɛɖutɛn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bénin Royal Hôtel ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é nyí azɔ̌xwé ɖaxó ɖé ɖo mɛwito ɔ́ mɛ, ɖo tají ɔ́, mɛwito e ɖo xu lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ é, bɔ ajɔ ɖaxó e nyí Palme International ɔ́, é jɛ yě mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ sí Sénégal sín to ɔ́ mɛ. É wɛ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ɖo síbígbe e mǐ dó gǔdo wá yi é. Palme International ɔ́, ajɔ ɖaxó ɖé wɛ nyí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě sɔ́ ɖó te bó nɔ sixú bló, bɔ yě mɛ tobutóbú e kplé ɖo azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ sixú bló, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Dine Bouraïma e nyí gǎn High-Tech World tɔn é, bó ka nyí ogbɛɖutɛn Bénin Royal Hôtel tɔn é yí xó ɖo fɛ́n xɔn ɖě sɔ́ ajɔ dó así n'i gúdo é. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí é víví nú émí ɖésú, ɖɔ émí ɖo azɔ̌ lěhunkɔtɔn wa ɖo gbɛɖutɛn ɔ́ din, bɔ é jɛ yi ɔ́, xwe 12 ɖíe ɖée jí, bɔ azɔn atɔngɔ́ ɔ́ ɖíe ajɔ lěhunkɔtɔn é ɖo émí sí jɛ wɛ ɖée jí. Palme International é wɛ è nɔ ylɔ́, ɖɔ é xlɛ́ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌wa e nyí azɔ̌xwé émítɔn, bó ka wlíbo nú é nyɔ́ ɖésú xéɖéxéɖé bó bló é ɔ́, é sín ajɔ wɛ nyí élɔ́ ɖée jí. Hǔn émí gbɔn fí, bó dó gbe nú mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo gbɛɖutɛn émítɔn é kpódó yě mɛ e nyí gǎn ɖo fínɛ́ ɖo ali ɖé ali nu, axisinɔ lɛ́ɛ wá ɔ́, yě nɔ sixú yí jǒnɔ yětɔn lě e jɛ xá gbɔn é, bɔ axisinɔ lɛ́ɛ kpɔ́n ka nɔ ɖɔ á, nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́ xéɖéxéɖé tɔn ɖésú ɖíe fí é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e zɔ́n bɔ émí dó gbe nú yě. Nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, titomɛ ɖaxó ɖé bɔ è sɔ́ ɖó te mɛ, bɔ é nyí gala ɖé bɔ yě mɛ azɔ̌xwé kan e ko hɔn jɛ jí, ée kplé ɖo gɔnu mɔ̌hunkɔtɔn kpó Sénégal sín to ɔ́ kpó ɔ́ sɔ́ ɖó te, bó ná sixú gbéjé azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó e wa nǔ ganjí, bɔ nǔ xwítíxwítí, nǔ ɖagbe e xwísé bó nyí dodó ɖésú é ɔ́, é sín ali nu wɛ è nɔ dó ajɔ énɛ́ ɔ́ mɛ ɖe. Hǔn mi ná tuun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́to mǐtɔn sín hwenu e é ko ɖó gbɛɖutɛn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ quatre étoiles jɛ́n, è ko mɔ ɖɔ á, Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, ée gbɔn gbɛtɔ́ kpá jí ɔ́, é ko ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú ɖo ogbɛɖutɛn gbigbá sín ali nu. Dine Bouraïma é xú dě dó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖɔ a wá gbɛɖutɛn towe émítɔn, ɖɔ lě émí nɔ ko nɔ gbɔn hwɛhwɛ ɔ́, lé axɔ́sú wɛ a nyí, bɔ è nǎ wlíbo nú we ɖésú titewungbe lě é jɛ xá gbɔn é, bɔ nǔ dodó tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú kpé dó nú we ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ è nɔ sɔ́ gɔ́ ná ɖée jí. Ajɔ éyɛ́ e è dǒ mì din é ɔ́, émí sɔ́ lobo sɔ́ xwlé togán sí jɛ xá Romuald Wadagni ɖó azǎn yɔyɔ ɖé ɖíe din jɛ́n é wá Senegal sín to mɛ fí, bó wá to nǔɖé nǔɖé. Nǔgbó wɛ dɔ̌nkpɛ́ wɛ lo ɔ́, è ka sɔ́ ɛ dó azinkpo mɔ̌kɔtɔn jí bɔ to e sɔ́ é ɔ́, ɖɔ azǎn yɔyɔ ɖé jɛ́n é bló mɛ lo ɔ́, azɔ̌ e é wa e mɛ ná xɔ ɖe fínɛ́ é ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí ɖé nukɔn mɛ ɔ́, jǐɖiɖe ɖe, nukún ɖo nǔ ɖagbe ɔ́, é ɖe ɖée jí. Mi wún sɔ́ ajɔ éyɛ́ lobo dó togán sí jɛ xá Romuald Wadagni ɖée jí. Nɔ é ví nú émí ɖésú bɔ mì gbɔn fí bó dó gbe nú yě mɛ e to nǔ lěhunkɔtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖée jí. Xó ɖěvo é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din é ná nyí wěma kplɔ́nkplɔ́n kpódó azɔ̌ kpó sín ali nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Kézán ɖé tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te, kézán xó ɖé din ɔ́, liasun ɔ́ sín azǎn wɛ nɛ́ gɔ́ ɔ́, hwenu wɛ è nɔ sɔ́ ɖó te, bɔ è blǒ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ OBL, bɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ to nǔ, bɔ kézán mɔ̌kɔtɔn wá é ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ, bó sɔ́ xóta ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ sɔ́ ɖó te, bó gbija tɔn ɖo fínɛ́. Xóta énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jínjɔ́n nɛ̌ è nǎ bló gbɔn, bɔ nyɔ̌ wa e nyí dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, è nǎ sɔ́ lobo sɔ́ wa azɔ̌ ná bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin. Yɛkan énɛ́ mɛ wɛ yědɛɛ ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ bó sɔ́ xó mɔ̌kɔtɔn sɔ́ ɖó te. Nɔ Asɛ́l Akpó Otuande é ɔ́, é nɔ wa azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn xéɖéxéɖé, bó ka nyí gǎn ɖokpó ɖo OBL fínɛ́ é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lɛ́ɛ è sɔ́ xó mɔ̌kɔtɔn sɔ́ ɖó te ɖo kézán mɔ̌kɔtɔn sín yɛkan bó gbǐjá tɔn. Lo ɔ́, mì ná tɛ ɖɛ̌ jí tlítlí kpowun ɖɔ mɛ jlé éhɔ́nmɛ din ɔ́, é kún sɔ́ nyí un yi azɔ̌mɛ, bó ɖó kúnnuɖewéma lě kɛ́ɖɛ́ é wɛ ɖo mɛ kpá din ɔ́ mɛ, a ɖó kúnnuɖewéma nǔgbó bɔ é ɖo alɔ towe nu. Din ɔ́, étɛ́ a ka tunwun bló? Ée kúnnuɖewéma ɖo así towe bɔ a hɛn wɛn din bɔ hwɛ jɛ́n yi azɔ̌mɛ bó ɖó kúnnuɖewéma lě é ɔ́, étɛ́ a ka tunwun bló gɔ́ nú kúnnuɖewéma e a ɖǒ é? Énɛ́ wɛ nyí nǔkanbyɔ́ xwǐ ɖaxó e mɛ bǐ ɖó ná nɔ kanbyɔ́, ɖo tají ɔ́ dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ ɖée jí. Ɖɔ nǔ e ɖo jijɛ wɛ din é, lě e gbɛ ko ɖo nukúnhún ɖó wɛ din é, lě e nǔxwítíxwítí mǐtɔn lɛ́ɛ ko ɖo ali ɖó wɛ din é, toto sín akpáxwé wɛ a, hwɛɖɔ sín akpáxwé wɛ a, alizɔ́ azɔ̌ ɖaxó ɖaxó wa sín akpáxwé wɛ a, azɔ̌xwé wa azɔ̌ ɖe, abǐ azɔ̌xwé sɔ́ tun te sín akpáxwé wɛ a, nǔ gěgé ko ɖyɔ́ din, kún sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ó. Hǔn lě nǔ ɖe gbɔn din é ɔ́, é wɛ è nɔ kpɔ́n bó nɔ́ tunwun fí e è nǎ zún dó é ɖée jí. È kún nɔ fɔ́n kpowun bó nɔ́ jɛ atɔn atɔn ma jí ó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn dɔ̌nkpɛví ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, yě ɖó ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ mì ná bló gbɔn din bó ná sɔ́ azɔ̌xwé émítɔn ɖésú ɖ'ayǐ? Nɛ̌ mì ná bló gbɔn bónú mì ná wa azɔ̌ émítɛ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo axɔ́sú émí wɛ ɔ́, mì ná tunwun ali e nu wɛ mì ná sixú nɔ bó wa azɔ̌ bɔ é ná xwísé ganjí é, ɖɔ a ɖǒ ná ɖó nǔnywɛ́ ɖésú, nǔnywɛ́ zinzin e a nǎ sɔ́ dó wa azɔ̌ ná é. Wegɔ́ ɔ́, a ɖǒ ná ɖó nǔnywɛ́ e nyí ga e nu tɔn din bɔ mɛ bǐ ɖo ɖǐɖó wɛ bó dó ɖo azɔ̌ ɖagbe wa wɛ é. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é ná dó alɔ we ɖ'é jí. Ɖó a tɛ ɖó nǔ e ba wɛ è ɖe é ɖo así towe, bó ná ma ɖó nǔnywɛ́ e a nǎ sɔ́ bló ná é ɔ́, hǔn agbɔ lɛ́ gbɔjɛ́ ɔ́ lé é cí nyɔ́ xú wɛ é lɛ́ cí. Hǔn nɔ Asɛ́l dó gbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖǒ ná tunwun, bó ná tunwun hwenu e mǐ ɖe din é. Sɔ e ná hɔ́n ɖo dɔ̌n é ɔ́, lě un ko ɖe gbɔn din ɔ́, nǔtɛ́ ná to bɔ sɔ ɔ́, nyɛ lɔmɔ̌ ná sɔgbe dó mɛ xá bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná nyí é wa tɔ́ káká sɔ́nyi. Nɛ̌ un ka ná to azɔ̌ lɛ́ɛ gbɔn? Fítɛ́ un ka ná bɛ́ sín? Nǔ élɔ́ din ɔ́, sɔ e já é ɔ́, lě e é ɖó ná cí gbɔn nú mì ɔ́ ɖíe, un ɖó ná bɛ́ tito sɔ́ sín din, bó ná sɔ́ wěma ɖokpó bó ná wlán bǐ xwí d'é jí, má ɖɔ á éo, fí élɔ́ din ɔ́ un ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná wá. Un ka jǎwe ɖo xwe lě mɛ ɔ́, fí lě un ɖó ná gbɔn, lě wɛ ná jɛ nukɔn, lě wɛ ná bɔ d'é wú, bó ná ván kan tɔn, bó ná zún fán bó bló. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ tají wɛ nyí ɖɔ, ɖɔ nǔ e è tunwun bɔ è kplɔ́n bó ɖo alɔ mɛtɔn bó xwísé é nyí nǔnywɛ́ bɔ è ɖǒ é, kpódó ée è nǎ sɔ́ lo dó wa azɔ̌ ná ɖo axi ɔ́ jí é, lě e axi ɔ́ jí ɖe gbɔn din kpódó nǔ e sín hudó è ɖe ɔ́ kpó ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ è nɔ kpɔ́n, bó nɔ́ tunwun fí è nǎ zun dó é, bɔ nǔnywɛ́ mɛtɔn, nǔ e è tunwun bɔ é nyí nǔ xéɖéxéɖé ɔ́, è nǎ sɔ́ dó wa azɔ̌ ná bó nyí ɖɔ mɛ jlé, è ma kpɔ́n zun ta bó yi gǎ ó ɖée jí. Nǔ mì byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo yɛkan élɔ́ mɛ ɔ́, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní nɔ ɖó nǔnywɛ́ bó nɔ́ sixú zunfán fí è nǎ zunfán, bɔ sɔ ɔ́, é ná kpo ɖo yě kpá tɛgbɛ káká bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú yě ɖo azɔ̌wiwa sín ali nu é. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ nu, tɔlinu wɛ fɔ́n zǎn yi tɔ, bó ba hwe kpo. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, hwe e ɖo te ɔ́, kpé la wlíwlí ó, hǔn mɛɖé má ko mɛɖé éhɔ́nmɛ ó. Tɛ́nigbe ɔ́, mǐ bǐ mǐ ná lɛ́ kpé, se a.